Mĭ bi mdil jăk ai di lŭng ƀuh jih jang anak čô jang Dega khăp yang dôk hlăm bar bar, hlăm lăn ala he. Snăn hĭn, drei mâo klei tôm sôk ôh mta hlăm êwa angĭn dôk anei. Hruê anei jing hruê 12 păn, mlan 3, thŭn 2024 anei, snăn. Anăn drei srăng mŭt hlăm klei mtô. Čĭt nik mâo num nap ôh, snăn mâo thâo hluh, mâo thâo săng klei dăp rak êlan, kâo ih pap drei. Snăn yơh, snăn hĭn, drei srăng mŭt klei kŏ, klei mtô anei. Ƀiădah hlăm klei Aê Diê blŭ mơh, snăn. Snăn, hngah klei bhiăn mtă, klei boh hngah klei bhiăn mtă, srăng mâo klei truh. Snăn. Si ngă sang blŭ anăn hlăm klei bi riêng, klei blŭ, klei bi riêng, klei 21 păn, êlan 11 păn, 10, 20, 11 păn. Ơ jih jang găp djuê anak čô jang drei. Drei hngah klei bhiăn kơ klei mtă mơ̆ng Aê Diê pô. Jih jang drei phung đăo, drei mâo leh hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, leh anăn drei mŭt čem klă. Drei lui hĕ hlăm klei bi mguôp dăp. Drei bi dlăng bĕ hlăm lu mta rak êlan arăng mtă kơ phung êlâo. Ih mơ̆ng anăn jing klei yang, ƀu djŏ klei mnuih ôh. Mnuih ñu pô čih hdruôm hră, mnuih ñu pô mkra. Ƀiădah mơ̆ng anăn leh kbiă mơ̆ng Aê Diê pô, pô brei klei knhâo, klei knhăk, klei kmĭn mơ̆ng mnuih. Ơ jih jang anak čô jang Dega, grăp hruê, leh grăp mlan, kâo srăng lač kơ anei. Jih lu mnuih drei amâo mâo mđing ôh kơ klei mtă, leh klei mtăn, leh drei hngah drei amâo djă pioh ôh hlăm klei mtă. Snăn hĭn, ƀuôn sang drei ară hĭn ti Gia Lai, leh ƀuôn Kwar, Pleiku, leh anăn, nói chung là Pleiku, leh anăn nói riêng là Čư̆ Pa, Yuăn Pa, Krông Pa, Phú Yên, Sông Hinh. Leh anăn kơ krĭng Dak Lak drei, Lâm Đồng. Ta leh čŏ phung dôk, găp djuê drei phung K'ho, Čil. Yơh anăn, drei, arăng lač kơ anăn. Amâo čiăng mă tŭ ôh klei bhiăn, amâo lŏ kơ gưt ôh klei mtă mơ̆ng klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ, klei mtă jing bi kđen. Klei mtăn jing klei mngač hlăm klei hdĭp. Snăn. Anăn ơ jih jang anak čô jang Dega. Yua anăn hĭn drei hưp ham kơ dôk lăn ala. Aê Diê lač leh hlăm hdruôm hră klei blŭ. Prăk mah jing kha klei hdĭp. Kha klei rai tuč. Kha klei djiê. Prăk mah klei bi tluh arăng mplư, lu hdră êlan yang jhat ñu mplư. Drei amâo duah ôh ƀuôn ala mtao Aê Diê, ƀiădah bi duah klei ƀuôn ala mtao ti lăn ala anei. Snăn arăng mplư drei, snăn arăng ƀuč ƀui. Drei ƀuh ñu nŭp mâo trăn la ñu pia kliăng arăng mnuh, nŏ mnuh sa păn. Yuăn pia là, tức là chìa khóa số 8. Tức là prăk là chìa khóa của số 8. Jadi, kơ mâo thâo. Yua dah prăk drei čan, prăk drei mưn, prăk drei čiăng, Yuăn pia drei mâo thâo yua, drei mâo thâo ƀuh, arăng mplư drei hŏng tŭ anăn. Snăn kâo ƀuh drei găp djuê kâo ti krăng krĭng Krông Păč, Gia Yông. Yua klei mplư lăn ala jih kơ diñu. Tla ti, dah dôk ti mơh. Tla dua ti, dah dôk tlâo ti mơh. Ơ, mĭn lah. Si ngă snăn. Ơ, ƀai ah. Drei mâo đủ, Yuăn pia không đủ, dôk đạo lý ti ñu. Snăn, mâo đủ dôk thẩm vấn ti ñu. Snăn, yua dah ñu, knŭk kna ti ñu lah. Knŭk kna klin. Knŭk kna ñu yơh. Tòa án ti ñu mơh. Ƀuôn sang ti ñu mơh. Drei či nengah mă sang Dega drei. Kă mă kar wăt. Kă mă điện thoại, tơ kơ iêng. Tian prŏng mơh sơuč. Ih lač prŏng mă prŏng. Đó là ñu pia gek knih phung klin. Ñu sai phung klin lah. Ñu mâo dŏng tĭng kơ anak čư̆ čiăng Đêga drei. Ñu mâo đủ nŏ thẩm vấn. Ñu mâo djăp nŏ klei lý luận hŏng arăng. Arăng mŭr gŭ, gŭ dih arăng ngă drei. Anăn, biă mơ̆ng drei tluh anăn, drei nao čan. Gŏ leh jing lai, leh jing gŏ, gŏ leh jing lai. Snăn yơh, Yuăn klin ñu ngă kơ phung anak čư̆ čiăng Đêga drei. Biă mơ̆ng ală drei tluh, kđeh drei tluh. Anăn, drei amâo mâo gưt ôh kơ klei arăng mtă. Drei amâo mâo djă pioh ôh klei bhiăn Aê Diê. Nah. Snăn hĭn du snăk mrâo anei hĭn, mlan ăt anăn anei mơh, ti ƀuôn Sô Mhang, ti Ia Sôl. Tơl wăl sang jih kơ Yuăn mơh mă. Amâo mâo dưi đăo lĕ anăn pha Yuăn, Yuăn klin. Leh anăn gơ̆ nao dôk pơ hma drei. Mĭn hma drei ngă sang drei, nao yai pưk sang pơ hma drei mơh. Snăn yơh, ơ jih jang anak čư̆ čiăng. Kbiă drei amâo mâo klei gưt asăp, kbiă drei amâo mâo djă pioh klei blŭ, truh, mâo klei truh, klei anăn. Êlan drei hngah klei mtă. Êlan drei hngah klei Aê Diê blŭ, klei đăo mă drei, bi yua mă drei êngao. Arăng đăm hmư̆ ôh klei phung klin blŭ, brei dlăng wăt bruă ñu ngă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75, klei mplư ñu amâo mâo mdei ôh. Jih klei anăn, klei anăn. Tal êlâo học tập, tập đoàn, hợp đồng, tập thể, ñu lač hŏ. Leh anăn ngă nông trường, ñu mă leh anăn. Đa nông trường, đa ngă công ty. Jing yơh anh em hŏng Yuăn klin. Arăng nik pun tô, arăng thâo, arăng huč sah. Arăng hĭn arăng đăm iêu ôh kơ amĭ kơ ama, iêu ôh kơ ama kơ mông. Ti iêu, ti ƀơ̆ng jai. Êlan drei rôč, ƀơ̆ng jai, čao jai, kuač jai, amâo thâo bi êlan đăo. Êlan kbiă mă drei, amâo thâo hluh, amâo thâo săng. Klei Aê Diê blŭ jing klei mngač. Klei Aê Diê blŭ jing pui kđen. Atăt anăn klei hdĭp amâo čiăng hmư̆ ôh klei anăn. Arăng hĭn ƀuôn sang drei. Tŏng čing, yun găr, kdŏ čuang, ngă, jing arăng ngă klei hlăp mbul, arăng pia ti ăp. Hơ̆k mơak, srăt, khăt, hơ̆k yơh. Jăk kpiê, dưm kŏ êmô, kŏ kbao. Leh jăk dah, thâo quan tâm yơh. Yơh tŏ tăm arăng bi mdjiê ti ih. Hŏng dôk anăn yang jhat ñu čiăng bi rai drei. Anei, êrah dah. Yang jhat jing ama klei luar. Ñu phŭn tô dih bi mnuih. Ñu mâo sa mta klei sĭt nik dôk hlăm ñu. Snăn yơh, ơ jih jang anak čư̆ čiăng Đêga hmư̆ bĕ hlăm êwa angĭn anei. Đăo Aê Diê, drei mâo klei mngač sĭt. Đăo Aê Diê, drei mâo klei hdĭp sĭt. Đăo sĭt, knang sĭt. Đăm tluh kơ dôk arăng hưp ôh. Đăm nao jĕ giăm hŏng phung jhat ƀai ôh. Brei drei mâo mnêč čia la dôk sem găm. Tơdah ih amâo mâo hmư̆ hlăm êwa angĭn anei, sĭt nik diih srăng rai tuč. Diih jing hlŭn kơ phung Satan yang jhat. Bi mni lač jăk Aê Diê, mơ̆ng kâo blŭ, anăn jing yơh. Sa dăng kâo ăt mâo klei tŭ tơ mĭn. Snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ phung ayŏng adei, mah yang dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn anei. Kâo bi mni tơ mĭn. Amen.